يا رسول الله وقدوتنا، لن ندع الغرب يدنسنا، لن نرضى أبدا ذلتنا، يا رسول الله. Энди ючюнчю хадисибиз да. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Бюгюн ючюнчю хадис, Аллах айтса. روى ابن ماجه عن سهل بن سعد الساعدي رضي الله عنه قال. Хадис Ибн Маджахдан келеди. Хадисни кёчюргени Сахл ибн Саъд Саъдийден кёчюргенди, Аллахны разылыгъы анга болсун. جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال. Бир эр киши, дейди, Файгъамбар алейхиссалату уассаламгъа келип, былай айтат, дейди: يا رسول الله، دلني على عمل إذا عملته أحبني الله وأحبني الناس. Яни, сейир соргъан. Эй Аллах Тааланы келечиси, дейди, меннге аллай ишни юйрет, деген. Мен аны этгеним болса, Аллах да сюер мени, адамла да сюерле, дейди. Не зат ишди дегенди ол. Меннге аллай ишни юйрет, мен ишни этсем, Аллах да, адамла да сюерча мени, деген. Зикир. Не? Зикир. Витр? Зикир, зикир. Зикир? То сен зикиринги кёрмегенсе, сени къалай сюерикди? Адамла зикирге къарамайла да, адамла. Адамланы интереслери бир тюрлю да. Аллах Таала зикирге къарай эсе да, адамла башха затха къарайла. Алайды да, сёз ючюн. Если ала ол халда болсала, зикир халда, зикирге къарагъан боллукъ эди. Но зикир халда тюлдю. Аны ачыкъ сёлеширге керек, сёз ючюн. Биз кесибиз да къайры болгъанбыз, Аллах да билген, Аллах кеси тюзетсин барыбызны да. Энди Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламны джууабын тынгылагъыз, Аллахны саламы анга болсун. Къысха халда, аламат халда ангылатхан эди. فقال: ازهد في الدنيا يحبك الله. Дуниядан кесинги тый, дейди, Аллах сени сюер, дейди. Дуниядан кесинги тый. Изхад, зухд дегени ол дуниядан отрекаться этгеннге айтылады. Дуниядан кесинги тый, къолунгдан келгенча, Аллах сени сюер, дейди. ازهد فيما في أيدي الناس يحبك الناس. Адамланы къолларында болгъан затдан кесинги тый, адамла сюерле сени, деген. Сёз ючюн, адамланы къолунда болгъан затха кёзюнгю къаратма, анга зарланма, анга мыллык атма, аланы урларгъа излеме, тонаргъа излеме, алдаргъа излеме, ол затда адамла сюерле, дейди. Дейди да сюерле, потому что хата джокъду мындан. Файгъамбар алейхиссалату уассалам хадисинде айтхан, не дейди? المسلم. Муслим адам, дейди, кимди? Муслиман адам кимди? Соргъан этебиз биз, сёз ючюн. Сен муслиманмыса? Хо, муслиманма. А неди шарты муслиман болгъанынг? Къайдам, сагъатда сорсанг, молодёжгъа сакъал ийген, къайдам, араб кийимлени кийген, къайдам, Субханаллах, Алхамдулиллахны кёбюрек айтхан адамланы къатында, желательно, сёз ючюн. Къайдам, тюрлю-тюрлю атрибутикаланы къурап турабыз кесибизге, сагъатда. Болмагъан затла, сёз ючюн. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам не зат дейди? المسلم, муслим адам ким дейди? من سلم الناس, من سلم المسلمون من يده ولسانه. Бир муслиман адамла сакълансала, аны тилинден да, къолундан да. Башха хадисинде барды, адамла сакълансала, аны тилинден да, къолундан да. Аны къолундан да заран болмаса, тилинден да заран болмаса, тёгерекдеги адамлагъа ол муслиманлыды. Если тилинден да заран бар эсе, къолундан да заран бар эсе, ол муслиманлы тюлдю. Муслиманнга саналады, гяуурду деб айтыргъа джарамайды, амма муслиман шартына тындыралмайды. Сёз ючюн, биреулен, школда окъугъан адам, эки тюрлю да, экиси да бир школда окъуйла, бир партада олтурала, бир учителден окъуйла, бири отличникди, бири двоечникди. Экиси да ученикдиле, сёз ючюн. Эки ученикди, бу отличникди, ол двоечникди. Экисини определениялары бар. Двоечник никогда отличник боллукъ тюлдю, отличник этгенин этмесе. Двоечник никогда отличник боллукъ тюлдю, отличник джюрюген джолда джюрюмесе, ол окъугъанча окъумаса. Мында да алай айтады Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам, муслиман муслиманча, толу муслиман атын джюрюталлыкъ тюлдю, пока аны тили бла, аны къолундан адамла сакъланмасала. Аллындан башлайыкъ, сёз ючюн, хадисни. Биреулен айтады, эй Аллах Тааланы келечиси, меннге аллай ишни юйрет, мен аны этген болса, Аллах да, адамла да мени сюерча, дейди. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтады, кесинги дуниядан тый, дейди, Аллах сюер сени, дейди. Кесинги адамланы къолундагъындан тый, адамла сюерле сени, дейди. Отрекись от мирского, Аллах полюбит тебя. Отрекись от того, что на руках людей, то люди полюбят. От чужого, да. Хо, аскетизм есть материальная, есть моральная сторона. Многие из материальных аскетов в большинстве внутри не аскеты. Олду проблемасы. А, сёз ючюн, Абу Ханифа аскет болгъанды. Аскет болгъанлыкъгъа бай болгъан. Сёз ючюн. Осман аскет болмагъан, сёз ючюн. Бай болгъанлыкъгъа аскерни жасагъан ачхасы бла полностью. Потому что разница не затдады? Ол рысхысы болгъан рысхысына къуллукъ этеди, а дуниядан воздержаться этген Аллахына къуллукъ этеди. Олду. Ол келгенни Аллахдан келгенча ийнанады. Кетсе да Аллах Тагъала кетергенча, алай ийнанады ол затха. Аны айтханы, «Узхид фид дунья юхиббукаллах, юхиббукаллах». Дуниядан кесинги тый, дейди. Айтыргъа, башынгы ары сугъуп, кесинги алдатып, не да болсун, дуниягъа бир затха добиться этейим деп алдатып, дозволенный, недозволенный затла бла барма, дейди, сёз ючюн. А башха джанындан Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам не зат дейди? Ишле, дейди, дуниянга ёмюрлюкге джашарыкъча деген да. Ишле, дейди, ахыратынга тамбла ушарыкъча. Дунияны сюйме да, дуния бла хайырлан, дейди, не? Хо, дуния, хо, джюрегинге, сени джюрегингде орун Аллахды. Джюрегингде дуния болмасын, аны айтады. Джюрегинг Аллах бла ишлесин, дейди. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтханлай, адамны джюрегинде бир кусок бар, дейди. Ол тюзелсе, саны барысы да тюзелликди, дейди. Ол терсейсе, саны барысы да терсейликди. Ол джюрекди деген Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам. Ол себепден былайда айтханы, дунияны къой, немеди, хайыр этме, зарабатывать этме деген магъана айтылмайды. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам не дейди? Анга поклоняться этме деген магъана. Сёз ючюн. Бу анга къуллукъ этме деген. Ол ачханы алыр ючюн не джолунда барма деген. Сёз ючюн, ичибизде ма намазгъа джюрюп, къуллукъ этип, башып тургъан адамла не аз да шанс болгъанлай кредитге кирирге, кредитге кирип кетдиле, сёз ючюн. Алайды да, сора анга да миллион тюрлю отмазкала, оправданиела табаса. Сёз ючюн. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтхан, къыямат кюн джууукълаша тебресе, дейди, 30 тюрлю хыйлалыкъ чыгъарыкъды кредитни алышырча деген, рибаны ашаргъа. 30 тюрлю метод табыллыкъды, дейди. Ол методла къаллай болгъан, Аллахды билген. Алай этекле, ол да хала, да, бу мадарсда, алайды да, былайды да зат деп. Кирип баргъан, сёз ючюн, Аллах Тагъала Къуранда айтханды, кесигизни тыйсагъыз, тыйыгъыз, дейди, тыймагъаннга Аллахдан да, Файгъамбардан да къазауат объявлять этеди сизге, дейди. Сёз ючюн, бу процентле бла кёчген адамлагъа алай айтылгъан. Ол себепден дуниядан кесинги тый, Аллах сени сюер, дейди. Эки сёз магъанасында айтсанг, джюрегинги бош эт Аллахха дуниядан, ол сагъатда Аллах сюер сени. Джюрегинги бош этмесенг дуниядан Аллах ючюн, Аллах сени сюерик тюлдю. Потому что любой этген затынг, сен къайсы затны сюесенг, аны сюйюп этериксе ол затланы. Къуллукъ этсенг да дуния ючюн, показухала, тюрлю затла. Сёз ючюн, джукъ иш этсенг да дунияны биринчи алгъа салып, адамланы ичинде джукъ сёлешинг болса да дунияда, масхатда да кёресе. Бу интернетле бу немеле чыкъгъанлы, алгъын джукъ джазарыкъ тюлсе да, былай, сыйыгъыз мийикде болсун, бир аллай впечатление болады. Былай бир дин немечик текстланы джазып, интернетге атханы, сора къарап турады, ненча лайк салыныкъды мынга, ненча адам неме салыкъды, ненча адам джаратады муну, деп, олду. Кёбюрек джаратса, энтда стимул джангыдан. А къайры барады ол, джумушунг айып этме, сен къайры барады ол, ангылаймыса кесинг? Аллахны разылыгъы болсун, Аллахны разылыгъы ючюн деп. Бусагъатда турабыз да, эки адам бир-бирине джарашмай тура эселе. Барып таша, алгъа кёргюзтмегенлей, юретип, не да сахабала этгенча, таша, рысхынгы садакъа берирге излесенг, чыгъарып, анда сыйы тюшмесе, сен аллында бочкасын алып, арбазына атып къачып кетди, валлахи, сёз ючюн. Ол да кёрмесин, бу да кёрмесин. Нек десенг, бу Аллахны излегенди. Нек десенг, джюрегинде джюрютген зат Аллахды муну. Аллахны разылыгъыды джюрютген зат. А ол бир дунияны сюйген себепли любой зат дуниягъа байлап барады. Гордыня да, гордыня не зат дебди? Ёхтемликге саналыбды. Динде ётюп болургъа керекди да, а ичи гордыниядан чирип турады. Сёз ючюн, не этип айланнган кеси ангыламайды. Не затха ёхтемлик, не зат ётню юсюне къапарып барады, сёз ючюн, былайда. И бир айтады, муслиманла неме болургъа керекли да. Да биринчи кесинги ичинги муслиман эт, джюрегинги муслиман эт. Муслиман болсанг, къалгъан зат нормальный, джарашырыкъды, Аллах айтса. Сен кесинг биринчи джарашдыр. Бизде проблема не затды? Биз хар кимде кёрюрге излейбиз тюзлюкню. Хар кимде кёрюрге излейсе тюзлюкню. Биринчи кесингде бир кёрюрге юрен, кесингде этерге юренейик, ол сагъатда проблема джокъду, джашла. Ол ичинг Аллах, джюрегинг Аллах бла ишлеген сагъатда, сени джюрютген зат Аллахны разылыгъы боллукъду. Ичинг дуния бла ишлесе, сени джюрютген зат дунияды. Любой къуллугъунг да, кесинг сагъатда былайда намазынгы да этериксе, адам кёрген сагъатда садакъа да берликди, адам кёрген сагъатда интернетде да жазарыкъды, анда-мында къалгъан затда этерикди. Джангыз кеси Аллах бла къалгъан сагъатда не этерикди, Аллахды билген. Бири буду. Эм муну юсюнден кёб зат сёлеширге боллукъду, сёз ючюн, бу кесинге тый дуниядан, Аллах сени сюер дегени. Файгъамбар алейхиссалату уассалам хадиси барды. Тюзюн ангыларгъа керекбиз только аны. Файгъамбар алейхиссалату уассалам хадиси бар. «الدنيا ملعونة وملعون من فيها», — дейди. Дуния, дейди, проклятый экенди. Анда тургъан да проклятый, дейди. Анда джашагъанла демейди. Ол дунияда къалыб кетерге излегенле да проклятиялыла деген Файгъамбар алейхиссалату уассалам. Сёз ючюн, ол дуния бла довольствоваться этиб къалсала, дейди. Ахыратны излемесе, дунияды меники. Да дуния сеники болуб, кимни кёргенсе джашауда, ол Чингизханла, неме болгъанла да, ёлген сагъатда ол золотой гроблагъа басдырыб, анда ол рысхысындан юлюшю ол золотой гробу болгъанды, анда бир бирча табалмайла, сёз ючюн, къайда болгъан. Не насколько Чингизхан керек болуб, насколько аны золотой гробу керек болуб. Алайды. Сёз ючюн. Ол себебден ненча зат джыйгъан эсе да, дунияда биргесине алыб киши кетмеген. Биз къаллай бир иебиз деб тургъан эдик да дуниягъа, бизни ызыбыздан ол биз ие болуб тургъан затха ие болуб келиб тургъанла. Сёз ючюн, ма бу джашагъан ол кюн ётюб бара. Ол бир-эки, ол къайда, Мастиновка затда таугъа бай сейирди да, сёз ючюн. Ол таугъа менме хозяин деб тургъан ненча адам болгъан, сёз ючюн. Не да бу джерге менме хозяин деб тургъан къаллай бир адам болгъан. Менме муну иеси. Как будто бы ол джер сен бла бирге къабыргъа кетерча. Сенича ала ненчаны ауушдургъанла экен бу таула, бу тюзле, бу къыралла, сёз ючюн. Ненча ала, миллионла бла, миллиардла бла кетген. Дунияны рысхысын этерге керекди, джыяргъа керекди. Только джюрекге сугъаргъа керек тюлдю. Джюрекде Аллах болургъа керекди. Джюрекде Аллах болмаса, къалгъан ишлеринде хайыр джокъду, джамагъат. Ишлери барысы да показухагъа барады. Экинчиси, «ازهد فيما في أيدي الناس يحبك الناس». Адамланы къолунда затдан кесинг тый, дейди. Ол сагъатда адамла сени сюерле, деген, саллаллаху алейхи ва саллам. Быллай адам востребован, дейди, хар джерде да. Нек десенг, сени рысхынг къайгъы болуб тюлдю ол. Сени рысхынга кёз къарагъан джер джокъ. Сеннге тюбеген болса, сеннге иги совет берибди, сёз ючюн. Сеннге игилигин, джан аурутханын кёргюзтюрюбдю. Сени рысхынга кёзю къараб, хыйлачыкъла этиб, кесин ариу кёргюзтюрюб. Энди аны джашагъан адамла билелле. Биреулен властха киргинчи, орамда танымай тургъанлай, властха киргенлей, ол таныгъан, танымагъан да, анга былай кесин кёргюзтсюн, ариу кёргюзтюр ючюн, къаллай тюрлю фокусла этелле, сёз ючюн. Андан сора властдан кетди, биягъылай, биягъылай кетди. Сора аллай адамла да билген этесиз, хар ким къачаргъа излейди аллайдан. Нек десенг, ангылагъан этеди. Буну не насколько буну сюйюб келеди, буну ызындан болгъан хыйсабын сюйюб келгенин. А сен кёзюнге кёр, сеннге рысхынгдан сен берирге излеб, ол да алгъа унамай. Сен болушургъа излеб, ол да сенден къабыл этерге унамай. Сора къатынгда болгъан сагъатда да сеннге джёнгерлик джюрютген адам, ол бюгюн излерге табарыкъмыса, табарыкъ тюлмюсе, алай джаш. Аллай адамны табарыкъмыса, табарыкъ тюлмюсе, Аллахды билген. Аллай табсанг, уллу кладды ол, сёз ючюн. Бюгюнлюкде аллай адам къатынгда болуб, сени рысхынга кёз къаратмайын, сени хыйсабынга кёзюн къаратмайын, сени мюлкюнге, сени затынга кёз къаратмайын, сеннге керти джёнгерлик джюрютген, вот, ол сагъатда, Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам, къара, къалай салады муну. Ол сагъатда сени сюерикле, дейди, адамла. Барысы да сюерикле ол сагъатда, джамагъат. Барысы. Бир къауум айтады, сен адамны, аллай пословица, излейсе, араны бузаргъа излей эсенг, джукъ тиле бир-биринден, дейди да. Всё, бузулду арасы, бир кере, эки кере джукъ тиледи, уже всё. Нек десенг, бу постоянно вымогательди муну кёзюнде. Бу тынгы берлик тюлдю, буну инджилтиб турубду. Аз берсе, андан да кёб излерикди. А бу анга берирге излей тургъанлай, но алгъа унамай турса, бу къатындан ычхындырыргъа излерик тюлдю аны. Потому что бу на вес золота. Файгъамбар алейхиссалату уассалам да алай ангылатады. Сен Аллахха да, адамгъа да сюйюнюрге излейсе, сора эсенг, пожалуйста, ма Аллах Тааланы къуллугъу этген сагъатда дуниядан отказаться эт. Адамлагъа ариу кёрюнюрге излей эсенг, адамланы къолундагъындан отказаться эт, дейди. Эсигизде эсе, Муса алейхиссаламны хапарын айтхан эдик да. Муса алейхиссалам джолда бара тургъанлай, чууутлу аллына чыгъыб: «Къайда бараса?» «Аллахдан тилек тилерге барама». «Меннге да бир тиле, мени Аллах гюнахларымы кечсин», — дейди. Сора Муса Аллахдан тилей тургъанлай, унутхан тургъан чууутлу эсинден кетген. Сора кете тебрегенлей, Аллах Таала айтады: «Муса, — дейди, — сеннге джолда ким болса да аманат этгенми эди?» — дейди. Айтады: «Этген эди», — дейди. «Не деген эди?» «Да сени кечмеклигинги излей эди», — дейди. Аллах Таала айтады: «Мен аны гюнахларын барын да кечерикме, — дейди. — Джангыз бир условиям бар, — дейди. — Барысын да кечерикме, джангыз бир условиям бар», — дейди. «Не зат?» «Хоншусунда эшеги болурун излесин, — дейди, — ол джангыз. Хоншусуну эшеги болурун излесин», — дейди. Муса сейирсинеди, къууанат, кетет, о, не бар, бош эт, бу условиясы, дейди да. Сора келип, ол адамгъа тюбейди. «Тюбедингми?» «Тюбедим». «Не деди?» «Аллах барысын да кечерикди гюнахларын», — дейди. «Жангыз бир зат излейди». «Не?» — дегенде, «Хоншунгда эшеги болурун излеринг керекди жангыз», — дегенде, «Тохта, менде эшек болмай, анда болурун къалай излерикме мен?» — деген. Менде эшек болмай, анда болурун къалай излерикме, дейди ол. Сёз ючюн. Бу ахыратында да, дуниясында барысында ол эшекни ауушдуруп. Ол себепден, жаш, Аллах Тагъала кеси, жетдими заманыбыз? Аллах Тагъала кеси насып берсин, жамагъат. Файгъамбарыбыз айтып келеди, къысха сорулуп, къысха жууап, но жууапны уже соргъан сагъатынгда хазыр болуп сорургъа керексе. Эталлыкъмыса сорулгъан сагъатынгда сен? Бизде да динни адеплеринден олду, жамагъат. Файгъамбар алейхиссалату уассалам айтады да: «Ийякум къиля уа къал». Сакъ болугъуз, дейди, айтылгъан эди, айтыла эди деген сёзледен, дейди. Ол айтхан эди, бу былай айтхан эди. Анда ол эшитгенем, бу эшитгенем. Ол сёзледен сакъ болугъуз деген Файгъамбар алейхиссалату уассалам. «Уа касрату суал». Кёп соргъандан да сакъ болугъуз деген. «Уа идаатун фил мал». Рысхыны жойгъандан да сакъ болугъуз деген, саллаллаху алейхи уа саллам. Ол юч затха бек сакъ болугъуз дейди. Биринчиси, айтхан эди, эшитген эди, ким эсе бир, ким айтхан эди? Къайдам, ким эсе бир айтхан эди зат, деди. Кетди, ётюрюкге кетеди ахыры. Бири кёп соргъан. Кёп соргъан магъанасы не затды? Ишлер ючюн деп сормайды. Бай бир затха илинирге, бир зат эшитирге, бай разнообразиягъа соргъан зат. Ол сен соргъан сорууунга берилген жууап сени бойнунгда борчда къалып барады. Ол сен соргъан сорууунга берилген жууап, сен тынгылагъан жууабынг, этмесенг, бойнунгда борчда къалады. Бир къауумлагъа Файгъамбар алейхиссалату уассалам айтхан: «Аджрамул муджримин», эм преступникледен преступникле дегенди да Файгъамбар алейхиссалату уассалам. Эм преступникледен, аманлыкъчыдан аманлыкъчы болуп дегенде, Аллаху Тагъала харам этген бир къауум затланы жашырып айтмай тургъанлай, соруу соруп, дейди, ол затны ачыкъланып, миллетге ауурлукъ этген, андан уллу преступник жокъ деген Файгъамбар алейхиссалату уассалам. Этерге хазыр болмагъанлай да. Ол къалай болады? А бу къалай болады? Андан а къалай чыгъады, мындан къалай чыгъады? Немеде Файгъамбар алейхиссалату уассаламны алай хадиси бар эди. Ол миллетни юсюнден хапар айта келеди да, ол алай ёткюрдю, дейди. Ала барып, айю дорбунуна кирген сагъатда, ол да ичинден дорбунуна кирирге, дейди. Сёз ючюн, ол фитналаны юсюнден хапар айтып келеди. Айю дорбунуна кирсе да, ичинден кирликле, дейди. Ну, хадис аны юсюнден барады, ол относительный, переносный смыслда. Къайгъы къайры барса, сагъыш этмегенлей, ызындан барлыкъла, дейди. Алай миллет ючюн, бюгюнлюкдеча, сёз ючюн. Ол дорбунуна кирсе да, бары да ичинден кирликле, дейди. Айюню ичине дорбунуна кирсенг, не болады? Азыкъ боласа, сёз ючюн. Ол себепден Файгъамбар алейхиссалату уассалам ангылатхан хадисин бир алим айта турады. Файгъамбар алейхиссалату уассалам быллай, быллай, быллай хадис айтхан эди. Ол хадис мындан келе эди, Хузейфа, по-моему, Хузейфадан келе эди. Хузейфадан келе эди, Хузейфа передавать этеди, ма бу хадис айтды да, биреулен фитнада айю дорбунуна кирсе, ол да ызындан кирликле десе, оха, аны эр кюш кёрейим ким эсе бу, деп алай айтады. Эр кюш кёрейим бу ким эсе да, дейди. Ол хадисни магъанасын ангыларгъа сюймегенди. Не эсе бир затла чыгъарыргъа излейди. Ичинден, сёз ючюн, бир кесича алай кёргюзтюрге излейди. Бу бир зат ангылагъанын да. Оха, аны эр кюш кёрейим ол. Файгъамбар алейхиссалату уассалам махтап айтмагъанды аны. Наоборот, бузукъгъа санайды алай этген адамны. Ангысызгъа санайды. А бу эр кюш кёрейим, дейди. Ол себепден Аллах Тагъала кеси Файгъамбар алейхиссалату уассалам сюннетинден таймагъанлай ол джолда барына Аллах кеси берсин. Уа саллаллаху тагъала ала сайидина Мухаммадин уа ала алихи уа сахбихи аджмаин. Уа ахиру дагъуана анил хамдулиллахи раббил аламин.